Mising réngam appíng kumrígsudung, Bijoy Yein. Silok anu video so:pé appíng asengol du:pé médag, appíng asengol du:pé na. Ka dik do:lungo so gong gong longo yula yumrang lo oying magol dui bonchilo. Ajjo:ko jaga kangkol giyé cycle sém dugbomna. Kalu:langka oko jagam ka:bégyén appíng nolu ngo video jorite léngkan mona sestang kiyé. Ka gigi bong supag sé cycle so:l dugiyé, first time cycle dugiyé la silo ngo vlog iyé. Kalu:langka video sém ajjo:ko skip ma:pé. Ke, gipolé. Ka:to orokké sémpé bangé gídél gídung cycle ké ki, ka:to démpé bike kosin kamang, cycle ké para ajjo: latiga musuma gi:tagai, orokké sé longko sangkir ka oklang ku duang kangku. Pulu ukum sa ajjo: supag gata, orokké giyé bong, ke ka:tíl lagu kona dé. Sampak oke so sang ajjo: tura suda bitagai supag oke dugiyé bong pédong hi nonga suka bong, ke ka:l dutoka so jagako appíng ka:bég léngkan mo giyé, ke baru ka:tíl dutoka. Okako supag a:nam pé pédong sé nolit kang. Oke, finally supag, hapé ka:ti émdag sé do:lu sém télé Gorokiatan mondir dung, so télé gate ka:toka. Sémpé ka:yon ka:yon na dugtíl gídung, oke nolum sin léngkan bidung, ka:to télé dung. Ke baru ka:tíl dutoka. Wala mondir dé arangé:l dungku. Mondir mayo kai gíma. Télé, télé ka:toka kangkanol dung. Oke sémpé okokom ka:bégdag sin nolukkolok ngo léngkan bom bitíl gídung, ka:toka orokké. Aiyé ka:tíl dutoka aru okokom ka:bégyén appíng ngo léngkan bomna sestang kiyé. Pédong sé, koyo pak orokké pédong sé ongai sumang, ka:toka hotel da. Hé pédong honga sute boi. Jesu mo sadi goin bom toma sillar nam pé. Finally, orokké supag sé Dimow dungna lampé so píngdag bong. Hodo Dimow ngolu píngmang odapé so ngoluk sastho kendro ko apodak medical ko. Raisai medical émdag sém. Ka:to sé okol bul turang. Bul la sangi latog ma. Bulé, bulé ka:to bulé, bulé. Bal medical dé. Ngoluk do:lung olok kinam ramnam apí:dém bolo kita ka:dag. Orokké sé ríkong o sé, ajjo:ko édé gate ko dung, sé gate sé sin Raisai gate sé. Sé gate sokké oke télé Laratok gídag. Télé Laratok ngoluk Mising tani: sin among ém régela ukum mongabla dung. So botténé airu:pé aidoné poraina English medium school kosin dung, sok légangé appíng tani:yé tolo kolo school to maningnam légangé tolo du:dag. Ka finally, ka píngto jinjoi tomang pédong je:su je:sula níto mola gíto. Ka supag college lé ajjo: ager ko dung alam gerampo yé, tokka ko mulai nígung. Ka kalu toka sémpé cycle sém nígung na gíto kodung. Ka baru kalu toka, on salen nuku koyok lobung pédong ogé. Ka baru aiyé kalu toka. Oke, silolo pé, sékidoko, college lok kam atog dunga, oke, bank lok kosin ajjo: kam ko dunga, émpila bank lok kam dé silo obotomang. Nolu silok video sém kapé ka:ton comment box to comment jonai toka. Ke aiyé, silolo pé, tata bye bye, oke, ako lékon video rí:gsulangku appíngém. Oke, silo, sékidoko.